Tsô ya Tiv, nyian kpa shi sugh ne, shi kimbir sugh ne. Nyian kpa se mba tema imôngo a ven sha kwagh u Kirimishi. Mo yô, ne lan ga, kpa me pase iyol. Mba yilan mo er ka Saaondo Luga u Shangev-Tiev. Ka mo m lu the first elected president u Tiv Movie Producers. M tema hen vea Ayoko wam ve ne, una mase pasen ne iyol na, ka secretary wam ve ne, una pase man ne kpa ne ungwa, man se za imôngo. Ayoko, na u pase ityô yam i Tiv, ve kpa ve fa. M sugh ityô yam i Tiv kiki. Iyange been ne, m tema vea kpan wam ne, Saaondo Luga, wen shin u a haa kugba sha kwagh u eren film mba ken zwa Tiv doon mi. Nahan ne msaan iyol, se ve ne se er sha nge, man ka wen yange i haa ker asohô la, due, wen as the first elected president to Association of Tiv Movie Producers, mzough u mbajunu mba ve eren film mba ne nenge doo ve ne ken tar Tiv cii. Oya, a ya ve ne secretary a yam gema tôô i wan tum tum due a mi. Se tema imôngo nyian ne, se tema imôngo vea ven sha kwagh u i yila er Kirimishi ne. Kirimishi jim yô ka nyi? Shin hanma i Kirimishi jim yô, ka nyi i doo pe i ere? Ityô yam i Tiv yam i keghen ato her a vese, iyange pe. Ayoko, m sugh u kpishi. Kirimishi, ior tôô er Kirimishi ka iyange i... Kirimishi je la ka iyange i mar u Yesu. Ka pere kwagh je la. Nahan er i lu iyange i mar u Yesu yô, gba pe a er ieren i dang ga. Kpa a civir Aôndo, a za adua, civir Aôndo, a wa atsam, a wuese Aôndo. Kpa ior kôr kwagh la gema a mi, sha mlu ve, ka ve ember a mi. Nahan anmgbianev av kaa me, Kirimishi yile ne yô, wa nen iyol, kura nen iyol yen tsembelee, za nen adua, civir nen Aôndo, wa nen atsam, wuese Aôndo. Ka kwagh i yer er Kirimishi je la. Mba ember mar u Yesu. Ngu ken iyime za ma msôrom hunde ga, iyime za er inja dang ga, iyime za nôngo num ga, ka kwagh u Kirimishi ga. Ayoko wase se ôron ve kwagh u Kirimishi yô. Saaondo Luga, u ôr kwagh la doo u a je, ka je a kera seer se kwagh ga. Kwagh a gba ne yô, er u ôron a iyange la ka iyange i orumace cii, tuma hemban cii se mba Kristu, se tsua iyange la er ngu iyange i mar Wan Tor Bem, ka Yesu Kristu. Wen shon u yange va hen tar u va yima se sha asorabo ase. A mimi a lu iyange i mar i or u nan va yima tar, gba pe iyange la u na Aôndo icivir, u wuese Aôndo, u pase isholibo, u zua sha asorabo, man u tese er doo kpaa. Iyange la, doo pe a lu iyange se kôr se duma hen iyôngo i eren anzaakaa, man tashi hunden, shin eren akaa a hungul ga. Er u ôron nahan, doo pe iyange la se za adua, se hiden adua ne yô, se lu a wan Ter shin huror yô, se dindon a cii gema yô, se umbur se nana, se tese dooshima, yô, ha mi de iyange ne yô, iyange Wan Tor Bem va hen tar ne, u va nan se dooshima man bem nahan, iyange la, doo pe se tese dooshima. We u lu a kwagh ne vese ga kpa, na wen a nan, man ngôôr ugen u a ye nor a we yô. Iyange la, i kera vese ga, nan se mba se kua ande kwagh ye. Kohol nen iyol, i de lu kwagh u do or dai ga. Shighe ne ku nan kuma yô, mbamsen icyo ka ve lu. Mba kaan er, orya wam yam ivo na hen ya wam ga, shin yam ikyegh na hen ya wam ga. Akaa a doo eren, kpa se umbur er ka keng keng ga. Aluer se zua a inyaregh ki eren akaa la doo, aluer se zua a inyaregh ga kpa ka kwagh u wua wua u ga. Se umbur nen shi er u tindi ne ku lu a due kaa sha akaa a a lu. Kpa er se mba ken makeranta kpaa, shighe ne ka a hide ken ya, inyaregh u kwatô u a na ve ne kpa hiden sha je. Nahan se mba kaan er, ya ne Kirimishi a hingir inyaregh ka ga, kpa se hingir inyaregh kwagh kpaa. Shi de lu kwagh u do or dai ga. Ka er nan shi ne, u nenge, a va kuma shighe u nan za hen iti vea la or 50 naira kpa nana ya a dubu pue sha ci u gba pe nan lu a la ha keng keng iyange i Kirimishi. Ngula hingir u vihin inyaregh ki gban la. A lo ve kwa sa u nya u seer sha lu a lu shi ya lu a lu shi ta. Ka sha mi, ityô yam i Tiv, m sugh ne kpishi. Kwagh ugen hemba kwagh u Ayoko ôron ve ne ga. Hemba kwagh u se ôron a kwagh u Kirimishi ga. Kirimishi ka iyange i msaan iyol, ka iyange i umbur mar u Ter. Wea zua cii, u haa cii ma na u gba, u haa cii ma na u ihom wou. Zua we vea u ihom wou. Ember nen, umbur ican i Yesu Kristu ya kera. Nahan ka u umbur akaa la yô, u kaa er, anmgbian u, de lu nen orihom ga. Anmgbian u nan zough nan sugh u ga la, sugh nan, yila nan. Anmgbian wam Saaondo ngu ôron nahan, iyange la doo pe se hime nen iyol. Iyange la u a lu a huror u u kera sugh un, kpa iyange la i lu iyange i sugh un yô, kpenewan cii ka m za nôô. Se tema hen a or kper, we wa nan se se, iyan kpa a vihi se go. Apo ya. Doo se mba ihom ga kpa, ka u hingir tesen wan dooshima la. Se tema hen a la, u ken a so, nan na se wan cii ka mba shin wan po, kpa se ngohol je, se de ga. Ne na, u gba a hwa ga. Or u nan na se kpa se ngohol. Someone has responded our opinion. Mo ke ka ni tamen a u ken a va ôr la. A lu va ôr la ya ina u fa. Lu va ôr la ina. A ti ve due. Na due na ka. Wa, wa le ka mo. Chinedu. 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 Okay, oh. Wa u pine. Mzan ne. Anmgbianev av, anmgbian wase ugen va a fa ne, ngu sum, se kaa se sugh u kiki. Se tôô ifan venda, anmgbian wase ugen kure sha fa. Ti ve, Kwagh u Kirimishi se ôron ye ga. Kwagh gen a hemba nahan la ga. Ya nen Kirimishi, de kenda nen kwagh dang dang ga. I de ngi shi ai kwagh ne ve. Kwagh gen u kpiligh iyol ka mbayev shi ka ve yem. Yem ka picnic. Ka za kwagh mbagenev na u saan ku ken. Kpa shi eren sha mi. Wala de eren ga. Kaa wan wou, yange u picnic u dang. A de zan za gban iyol hen mnger ga. A de zan ka iyol gban iyol hen mnger ken i lu kimin hen mi ga. Ka a due u zan one time i lu mhen mlu Maru, Maru wan tor bem ye. De kwagh mo ye, picnic a kasma la, yem shin Buruku, za gba iyol hen mnger la. Za gba ker u saa hen mnger ne. Nahan man i kôr nen mbayev ne, i de eren akaa la, sugh ne cii. U vese sar u mo, saa u lu ga kwagh u ôron a ka kwagh kpuaa kpuaa. Anyom ken ijime, yange a kuma yange u nenge mbayev mough hen ve yem Kirimishi a ka star la. Ve hide a teren, a shiriki u ngô ve man u ter ve. Akaa ne ka akaa a doon ga, iyange i se kaan ka iyange i mar or u nan va yima se tar, shi nan va gema tar ne. Iyange la kpa ko. Se kôr iyol tsaha, ka a lu a seer ya. Mba se ôngo lu ga, i we kôr er kwagh u a fa Kirimishi de mo zer kwagh. Kirimishi u kera na ior zer kwagh, u hira na mba tôô, ku zu ku mwa mba, kwa er koko su ya nyo de. Kwa de, ka kwa mze ke. Kwa ne kwa tan mo ne ya si ze. U zer ga. Na mo ka, ka wa nyôr u kera na, ka mzer u. Ya ga. Mo dia kwagh ve shin dia, a fere na kimi sha mi ya chinga va ga. Ka kunde i er lu am se gengi. Yongo tsembele. Yongo ki lu ke hin to. Na ga ni ya ha de. Ai dom de. Na mo ka mze wa yongo. Mze wa yongo hi kichi. Ya ga na mo mo yo ki na. A kunde ke la mi ya. Ka te ya yam, sugh ne. Sugh ne kpishi. Ne ba de gbe ha ma. Kpishi doo. Ne lu la ma be be. Se kaa sugh ne kiki. Sugh ne. Sa sugh ne be. Saa u lu ga. Se mba er sha ne. Se dua hemen ke association team u kura. Ka ior lu a mi ôron, ve mba shin mba ve ya sangen ve ve se kua mba ve yem kara, kua i lu eren fim i tar Tiv cii. Ka nyi ne hol lu a mi ôron ve shin ke? Ne hol lu a mi ôron ve, am se me ve cii, se va. Shin u gungu môm. Mba yan sha mi kuma ve la kpa, ve de gban mi ve siga. Yange igen kpa shi ngi. Va kohol se, lu sua ve ve shi er tom, shi yemen zua ne ken a mi. Me kaa zamber zamber ve, ve de gba a nongo ga. Tsô ne ikia ki môm, ve or môm tsô nan a tuma ye. Ka i kpelan mkônom mbala i kuma yolo ikundu, kpa ka or môm tsô nan a tuma a mi ye. Nahan aluer Aôndo va ver di orgen yô, de iwen ga. Support nan, saa nan er tom, saa tom wase zua ne u za ken mi ya. Ka kom wou je. So, u la hwa inja u hemen ior. U hemen ior ka nan kohol ior cii nan wa yem yô. Se a we nan se mba kaan er, Happy Xmas in advance. Asante sana. Sugh ne kiki.